دیم داتگ انت ڈاکٹر حنیف شریف ءَ، وتی دزنمشتہ شہید کمبر ءِ یات ءَ، کمبر شہید انت، ترا دے کن۔ واقعہ ساری ہے کہ کمبر 2014 شہید بیت، تو کریمہ کمبر وقت ڈاکٹر حنیف شریف ءَ کدی شہید بیت۔ ادا من ایک مثلث ٹرائنگل رسی۔ اگر من الفابیٹیکلی برواں تو ڈاکٹر حنیف شریف، کریمہ اور کمبر، چونکہ ساری کہہ دیں تو ڈاکٹر حنیف شریف ءَ سے کرا دیں۔ ڈاکٹر صاحب مرچی باندا امریکہ، جرمنی، فرانس ءَ کجا انت، بلے من زاناں کہ کمبر ءُ کریمہ کجا انت۔ بیت چش کہ من کہ وقتی مچ ءَ جیل باں 981 ءَ دو ءَ، وتی یادداشتانی نوشتہ کنگ ءِ کوشش ءَ کناں۔ وقت گوزان کا کہتے ہیں 2007 یا شش برزا نشتہ بیتگ، گوں جیل بیتگ تربت ءَ۔ تربت ءَ کہ من ءَ ٹائم رستہ وتی یادداشتانی نوشتہ کنگ ءِ وقت ءَ۔ شیعت کہ منارا جیل ءَ مچ ءَ نہ، بلے تربت جیل ءَ منی بھائی جیلر من بجار بوتگ۔ تو من موبائل ءِ سبت حاصل بیتا۔ اکثر بیشتر منارا کریمہ ءَ ٹیلیفون بوتا۔ اور اے زور ہمے بوتا کہ اے ساوٹ فلم تو چارتا ہے نا۔ اور تو کریمہ تو بچار۔ میں جیل ءَ نشتہ یاد ٹی وی نے نہ بی وی رستے۔ اور تب دا انچیں فرمائشے کنگ ءَ کہ بابا تو چش بکن کہ وتی یادداشت ءَ کرامت بکن، ما گوں تو زوشی نا اصل چوشیں کہ چندے چیزاں کہ منارا دیم داتگ انت ڈاکٹر حنیف شریف ءَ، وتی دزنمشتہ شہید کمبر ءِ یات ءَ، کمبر شہید انت، ترا دے کن۔ واقعہ ساری ہے کہ کمبر 2014 شہید بیت، تو کریمہ کمبر وقت ڈاکٹر حنیف شریف ءَ کدی شہید بیت۔ خیر، مزامی گپاں چہ سمی سکپال بازار جنگ ءَ۔ شعر شاعری و دو سال دا۔ گڑا ہمے درمیان ءَ من گوشی کہ تو سر چش بکن، کریمہ من گوشی۔ تو یک ساور فلم کا چارتا، نشارتا تا، ٹائم رسی کہ دیگر گنجائش، سی ڈی وی ڈی چلائے نہ پڑے، رستے میں تو دیم گا ایشی ہے۔ من بہت بڑے کت کنا، بہت گریڈ رستے افسر ہیں، یہ کار کت کنا، تو وہ دیم دی۔ بلے منی مجبوری ایشی کہ منی قلم نہ لگے نہیں۔ یا ہم ہر چیز تو گوشی شاعری ہے۔ اے وقت گوزان انت۔ تو درمیان ءَ مئے و کریمہ ءِ کمو ذاتی اختلافات اتکا اوشتات۔ آ بار بار گوشگ ءَ ات کہ درمک ءَ نشتگ آں، ہیر بیاریں، براہوندگ ایں، مہران ایں، کسے بھی رست ایں۔ اے باید ملک ءَ بنائیں بکواس بکناں۔ مجھ سے کہیو تو گپ گوشاں۔ اے وہ مردے نا، آئی گپ سمجھا کہ چونے کئی سال انچ دانڈی ہے کہ منا بالکل سما نیست۔ اور نہ من اے بابت ءَ فکری کتاں کہ زاہد کجا است، وفات کن دنیا یا کئے کجا گر، نہ دنیا یا کوری دپا کریمہ کہ من نیوز رست۔ کریمہ غلطی اے کتا کہ آئی ءَ نریندر مودی ءَ را راکھی بندھن ءِ واسطہ۔ بزاں آئی ءَ تسکا تک پنجاب ءَ نشتگی بزاں وتی پوکٹ ڈنڈا مان کنگ۔ وقت اے پہ غلطی کریں۔ تو شما بگندے بشے کہ راستی ہے، غلطی ہے۔ کسی ذہن تو کہہ کہ منی ماتے گوارے چکے نشتہ براتے کہ ترا اول ٹائم تو شہر مان انا۔ منی وتی است یک مرضی است، I have my own will. I am not bound. تو ہما چیز کہ تئی قوم ءِ دمدان سید فیض آباد ءِ شرنگا پشتگ، کریمہ بابت ءَ کہ سمی باری گو منی حال اشت کہ وہ تو ملا بانگ ہے تو کریمہ بانگ دے گئے، سمی بانگ دے گئے۔ یہ منی ہسٹری تو کا است، کدی ہم پسنیا یا گوادر ءَ یا کیچ ءَ کوئٹہ کہ بانگ بھی منی باری کا آخرہ کے۔ اور مشاعرہ ہمارے میں شروع بھی کہ وہ تو ملا است یعنی مغرب اذان دا۔ تو من باز کم ٹائم رستا کہ من ایک انو مغرب اذان وقت من شتا دانستا، جیک سمی ابرد آئی ریسپیکٹ کت کہ ملا یا منی ور، اے سمی توقع اس گئی تھی ہوتا۔ کایا مجتی کو فوٹو کشا، اس تو ماسک کر کشے۔ نی منا بگندے کریمہ شعر یاد ببا، منا چشمہ و چمہ نئے۔ شما ایک شعر شاعری گلدگہ دم برتا، من براؤز کنا اور وتی کوشش کنا کہ کنک شعر شمے یہاں بہتر بی بی اور عام ہمیں دیوان مناسب تر بی بی لازمی نئے۔ چیا؟ کہ ما وتی موبائل چارج ءَ سمجھیزاں کہ پدا ما اسٹیڈ کار یا منی موبائل چارج کٹا یا بانگی بی۔ انو صورتحال ہمیش ایں کہ منا ہچ پیم پرو رسگا نئے، گندگا آں کہ منی است فیس بک من سپورٹ کنگا نئے۔ نی منا دا نیٹ ورک پرابلم ایں، منا ترا گومی تو منا بدے۔ چشمہ وسا نئے۔ من نیٹ ورک پہ گت نہ کنگا، اے تو فیس بک۔ نیٹ ورک نیستے۔ تو مو آگا ایک کوہنیں شعر کدی کوہن نوک نہ بنت، جنک پیر بنت ورنا بنت، پدے پدا ہم یک انچیں شعرے وانیں چشمہ ضرورت نیست انت، no need۔ کہ آئی ءَ داتگ ورکنگ کاپی گون انت۔ ادا بدقسمتی کہ کراچی انگا انہاں کتابے داتا، چمیشا یک سمیر داتا، پدا منا وانگ ءِ واسطہ جمی جماعت چہ کنٹیکٹ ءَ کپتگ کہ من اس چہ سرایت آں۔ ہمے کتاب عابد میر کانت ءَ کپت، آرٹس کونسل ءَ۔ اور ما ہمکہ جند پنداں کہ من کراچی ءَ چہ رستگاں، پس نیت فوراً کوئٹہ ءَ چہ من کال جت، من کوئٹہ بیگ ءَ پروگرام بیگ ءَ، من گوں کوئٹہ ءَ چہ گوادر ضروری ایں کہ وہ کریمہ ءَ ہستے یاد پروگرام کو۔ سر، شاعری بھی سر۔ یکی تو بھی چوش نہیں۔ کوکار کر گئے کہ منی سر ٹھیک ہے بھائی، تشی دل واگے کہ درد شپ ہی نبی نا، یہ دے یار داد مسئلہ ہے۔ خیر آسمانا دور استالی تپی، اے منی تقریباً اولی نظم زندگی ہے، 979، 80 ءَ چہ تر بستا۔ یعنی جیڑہ وساری کہ آسمانا دور استالی تپی، ماہکان بانور دابا سمرہی، شپ کہ شنگینی شپارے مہپرا، دل منی مہگونگے یاتاں کپی، من کپاں دوستے غمے آسے تہا، روچ بنت شپ فکر و وسواسے تہا، مدتے بی کہ کماتگ دل وتی، من غمے کنڈیگے ہلاسے تہا، جی پہ مہرانی خمارے نوبتا، جی پہ دردانی شراب لذتا، عشق درد سوزبا دارے زہیر، عاشقاں سر کنت مہر جنتا، درد وہدے گیش بنت دردانگے، بیگہاں سرے چہ کیفاں ترانگے، یک توارے دائما گوشاں کپی، من نزاناں تو پہ کئے دل مانگے۔ من چست کناں چمان و چاراں ہربرا، وستہ دردانی تہاریں جمرا، دانکہ چم دیستہ نہ گواہی ہچ کسے، واہگ ءِ گنجیں امیتانی درا، پہ آسمانا دور استالی تپی۔ وتی جند ءِ شوہاز ءَ در کپتاں، دیست نوکیں پدے پدانی تہا، پاک بیگواہیں پاک سارائیں۔ وتی جند ءِ شوہاز ءَ در کپتاں، زند ءِ ویرانگیں لدانی تہا۔ شامی دیدگ، enough is enough.